Kikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhurutakix fútbol tuqit akham yatiyawinakaw utji. Masurux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'awin kimsa anatawinakaw utjawayi. Libertad Gran Mamoré tamax 1 gol 0-ru The Strongest tamar atipawayi. Miguel Mendoza jupaw 2 k'athar sapa gol uchantawayi. Ukharux Independiente Petrolero tamax 2 gol 1-ruw Bolívar tamar atipawayi. Nayrir golax Bolívar tamatakiw purinxa. Lucas Chávez jupaw 16 k'athar gol uchantanxa. Ukampirus ukharux Independiente Petrolero tamatakix pä golaw purinxa. Tomás Santos jupaw 27 k'athar nayrir gol uchantanxa. Ukat Robin Ramírez jupaw payïr gol 52 k'atharu uchantxarakinxa. Ukat Aurora tamax 2 golaru Oriente Petrolero tamamp purapt'awayi. Nayrir pä golax Aurora tamatakiw purinxa. Niyas 42 k'atharux Rodrigo Ramallo jupaw nayrir gol uchantanxa. Ukharux Jair Torrico jupaw 48 k'athar payïr gol uchantxanxa. Ukampirus Oriente Petrolero tamatakix pä golaw purirakinxa. Cristian Álvarez jupaw 86 k'athar nayrir gol uchantanxa. Ukat 90 k'athat 4 k'athampi yapxatarux Leonardo Villagra jupaw payïr gol uchantxarakinxa. Jichhurutakix aka yant'awin mä anatawikiw utji. Always Ready tamax Guabirá tamampiw Municipal de El Alto anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Masurux Europa tuqin walja sumaytat tamanakaw anatt'awayapxi. Niyas La Liga yant'awin Elche tamax 1 gol 0-ru Atlético de Madrid tamar atipawayi. Fidel jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Espanyol tamax 4 gol 2-ruwa Barcelona tamamp atipjayasiwayi. Espanyol tamatakix Javi Puado ukat Joselu jupanakaw golanak uchantawayapxi. Barcelona tamatakix Robert Lewandowski jupax pä gol uchantawayi. Alejandro Balde jupamp, Jules Koundé jupampix mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Ukhamasinx Barcelona tamax La Liga yant'aw atipiriwa. Premier League yant'awin Everton tamax 3 gol 0-ru Manchester City tamamp atipjayasiwayi. Ilkay Gündogan jupax pä gol uchantawayi. Ukat Erling Haaland jupax mä gol uchantawayaraki. Arsenal tamax 3 gol 0-ru Brighton tamamp atipjayasiwayi. Julio Enciso, Deniz Undav, ukat Pervis Estupiñán jupanakaw golanak uchantawayapxi. Serie A yant'awin Monza tamax 2 gol 0-ru Napoli tamar atipawayi. Dany Mota ukat Andrea Petagna jupanakaw golanak uchantawayapxi. Juventus tamax 2 gol 0-ru Cremonese tamar atipawayi. Nicolò Fagioli ukat Bremer jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ligue 1 yant'awin Olympique Marsella tamax 3 gol 1-ruwa Angers tamar atipawayi. Olympique Marsella tamatakix Alexis Sánchez, Dimitri Payet ukat Jordan Veretout jupanakaw golanak uchantawayapxi. Angers tamatakix Abdallah Sima jupaw sapa gol uchantawayi. Akakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.